Yesu taq kèní jòr we wa we mòngkà vgò í daqe. O, 1 Korintu 15 tut 57 ciq. 1 Korintu 15 tut 57 ciq. Inìgø nøngmaq vkàngpè Yesu Kristu taq kèní nøngmaq svng jòr dèzá rì pè Gvray kaq mv̀ng oqà. Ayv́ng ø Yesu Kristu taq kèní nøngmaq svng jòr dèzá rì pè wa lòng. Ayv́ng ø jòr dèzá rì we, jòr we svng yayv́ng ø shø̀n nò lòng nø kàngpè Yesu Kristu zun lòng svng tø̀n nò we o. Kàngpè nø shì yv́ng kèní zun lú ngì nø jòrá mì lòng svng shø̀n nò we íe. Wervt nø jòré wa kèní nø shì yv́ng kèní zun lòng we lòng svng jòré a lòng. Wervt nø nøngmaq shvngbe nø kàngpè Yesu Kristu taq kèní kàngpè zun á mì rvt nø nøngmaq nø kàngpè svng kà mì yv́ng kèní jòr we lún bǿshà. Wa yv́ng o. Jòr dèzvr bǿshà. Welòng nø nøngmaq gø kàngpè í dv̀ng wa jòrlv́m shvkse nøngmaq svng èzí bǿshà. Zunlv́m zangkwè nøngmaq svng èzí bǿshà rvt. Welòng nø shànshér pvlàcè íe. Shànshér pvlàcè nø nøngmaq shì yv́ng kèní Yesu í dv̀ng wa zunlv́m zangkwè í kà íò. Welòng íe. Wa lòng nøngmaq í shá lúnshìe. Wervt nø nv̀mlat tiq taq nø zun we tvrà shì kèní nv̀mgùn zílv́m íe. 1 Korintu 15 tut 20 ciq. Wedø ínìgø Kristu svng shì yv́ng kèní jø̀ngjǿng dvzun bǿà lòng nø shì yà mì rì zunlv́m dvpvt angshí vwvt íá mì. A lòng nø Adam nø Gvray kà mvtá yv́ng kèní shì yà mì. Wekvt nø vsvng shvngbe gø shìlv́m lòng vhǿm yv̀ngshà. Iwe Yesu Kristu svng shì yv́ng kèní dvzun bǿà lòng nø wa. Shìlv́m vhǿm yv̀ngshà rì nøngmaq zunlv́m rvt nø vwvt íá mì. Wa yà lòng. Vwvt íá mì. Nv̀mlat zun we angshí vwvt íá mì lòng svng shø̀n. Wervt nø kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zun lòng nø nøngmaq shvngbe gø zunlv́m rvt nø angshí vwvt lòng Yesu íá mì. Weni kèní Yesu zun á mì ní kèní nø shì yà mì shvngbe gø zunlv́m lòng. Welòng lún bǿshà we íe. Wervt nø Adam kèní nø shìlv́m lòng lún yv̀ngshà. Iwe Yesu Kristu nø shì yv́ng kèní zun á mì nø vwvt íá mì yv́ng kèní yv̀ng svng kv́mrì nøngmaq gø Yesu í dv̀ng wa zunlv́m lún bǿshà. Welòng zá nøngmaq dvbùlv́m nø welòng í. Wervt nø rvgaq chø̀m taq nø nøngmaq nø shagóng lòng nø shí rà. Iwe Yesu svng kvp bǿshà rì, Yesu svng lún bǿshà rì nø nøt shì mvrà. Shìá mì we ínìgø vkàngpè Yesu í dèzun lú ngìe wa. Welòng lún bǿshà nøngmaq. Gǿrv̀m nøt mvcø̀n vdòng taq nøngmaq í welòng lún bǿshà. Wervt nø dèní nøngmaq nø kàngpè taq kèní zunlv́m lòng vpvt bǿshà gvzà dø shv̀mlv́m rà íe o. 1 Korintu 15 tut 22 ciq gø rø̀m dv̀ng. Pàwálv́m wani cv́ngzà wàngcè shvngbe nø Adam taq kèní shìlv́m vhǿm yv̀ngshà døni Kristu vdòng taq gø vsvng shvngbe zunlv́m lòng lún lú ngòe. Wa o. Ayv́ng ø shø̀n we. Adam taq kèní vsvng shvngbe nø shìlv́m lòng lún yv̀ngshà dø Yesu Kristu taq kèní nøngmaq shvngbe nø zunlv́m lòng lún lú ngìe. Welòng, welòng lún lúngìe. Tiq pè Adam kà mvtá yv́ng kèní svng shvngbe nø shìlv́m lòng lún yv̀ngshà. Iwe kàngpè Yesu Kristu nø kà tá yv́ng kèní cúnshì lúnlv́m lòng nøngmaqí lún bøshà we íe. Wervt nø Adam taqkèní nø mvrà zí we lún yv̀ngshà. Iwe Yesu taqkèní nø nøngmaq nø zunlv́m lòng, cúnshìlv́m lòng lún dèzv́r bøshà. Welòng nø Yesu taqkèní wedø lún bøshà we íe. Akvt nø 36 ciq gø rv̀ngdaq mvnø. Vrá nàí èkvt bǿà we vzong mø̀í ni dvgá kapv̀n dvyø̀ ínìgø angshí tiq chv̀ng wani íe. Mèpvng shí lúngì chv̀ng nø nàí èkvt bǿà chv̀ng nø mø̀í we mèsháò ma. Màò. Yalòng nø zunlv́m lòng svng pǿnò we íe. Nøngmaq zunlv́m lòng pǿnòe. Vzongshí mìkí nø vm yø̀. Nøngmaqí vzong yø̀, vm yø̀. Wun bǿì kvt nø, wun bǿì chv̀ng nø, bøpmvm nø, weyv́ng kèní rá angshv́r yadø yolong we. Wervt nø weyv́ng yolong ke zílong chv̀ng nø, nøngmaqí wun bǿshà chv̀ng nø mø̀í. Angshv́r tiq chv̀ng wedø yo, zílong we íe. Wedø íe. Wedø pà, wepà dø íe. Nøngmaq shagóng nø shì nø rvgaq yv́ng svng wun bǿì kvt nø bøpmvm nø zun lúng we ni taq nø welòng nøngmaq bøpmvm bøp yàngì we shagóng wun bǿshà we shagóng nø rá. Yadø angshv́r cúnshì nø zunlv́m lòng. Vle. O. Zunlv́m lòng nø nøngmaqí wun bǿshà lòng bøp sháò we góng nø mø̀í. Angshv́r mvbøp we cúnshì we góng taqkèní zunlv́m lòng. Wedø íe màbóng. Nøngmaq shagóng nø rvgaq svng wun bǿì dvgvp. Mèpvng yolong we angshí nø dvgá tiq chv̀ng íe o wedø. Nøngmaq góng nø shìámì nø rvgaq chø̀m svng løp bǿì nø wun bǿì dvgvp nø zunlong we góng nø tò bøp ámì chv̀ng nø màbóng. Zun we góng, cúnshì we góng, angshv́r góng taq nøngmaq nø zunlv́m í lòng e. Wow. 42 ciq gø rø̀ngdaq mvnø. Shìsvng rì zunlv́m lòng gø welòng nø tiqdvchá íe. Shíbøp sháò we góng taq wunò lòng nø shíbøp mvsháò we góng taq dvzun lúngòe. Vbìdø í lòng vm yø̀, vzong yø̀ dø tiqdvchá íe wa. O. Shíbøp sháò we góng yalòng shìámì nø wun bǿì dvgvp. Yolong we zunlong we nø shíbøp mvsháò we góng taq yolong we zunlong we svng yayv́ng ø shø̀nò we íe. Rv́n ø, shídvt sháò we gø̀nshaq yalòng nø rvgaq tø̀m svng shì nø wun bǿì dvgvp nø rá shídvt mvsháò we góng taqkèní rá ang nø gø̀nshaq taqkèní wedø zunlong we yadø íe wa lòng yayv́ng ø shø̀n we. Rvt nøngmaq zun lúngì lòng nø nøngmaq góng yalòng nø bøpvm nø shìvm we ínìgø zun lúngì kvt nø shíbøp mvsháò we shídvt mvsháò we gø̀nshaq taqkèní nøngmaq zun lúngìe wa lòng yayv́ng ø shø̀nò we íe. Wervt nø 44 yv́ng nø wunò we nø shagóng, zunlong we nø pvlàcè góng íe. Shagóng tiq lòng vl nìnø pvlàcè góng gø tiq lòng vle. Ayv́ng ø shø̀n. Nøngmaqí wunì we nø shagóng lòng, shíbøp sháò we shagóng lòng íe wa. Iwe yolong we nø pvlàcè góng, shíbøp mvsháò we pvlàcè góng taq zun lúngìe. Wa nø yv́ng ø shø̀nò. Wervt nø shì lòng nø nøngmaqí rvgaq svng wunì lòng yv́ng ø shì bung we. Zun lúng, zun lúngì lòng nø pvlàcè góng taqkèní shíbøp mvsháò we góng taqkèní zun lúngì lòng yv́ng ø shø̀nò we íe. 47 ciq yv́ng ø. Vsvng nv̀mlv́m pè nø vbā taqkèní bung yàngì pè íe. Vsvng vní pè wa pè nø muqlàng kèní bung daqì pè vkàngpè lè íe. Adam nø rvgaq kèní mvn yà. O, vbā í mvn yà. Rvgaq kèní bung yà. Iwe Yesu Kristu nø wedø mèí. Ang nø muqlàng kèní bung daqì pè vkàngpè íe. Wērvt nø Adam nvng Yesu Kristu nø gvzà sháìe. Gvzà sháìe. O, vbìcé dvgø̀ cìq yv́ng nø kàdø shø̀n. Nøngmaq nø vbā kèní í pè ang mv̀rshv̀m mvdø̀ng vmat bǿshà dø tiqdvchá. Muqlàng kèní í pè ang mv̀rshv̀m mvdø̀ng gø wēlòng døni dvgá ni vmat lú ngìe. Èyà mé nø. Nøngmaq nø Adam kèní lé shì daqshà we vsvng í shà rvt nø. Nøngmaq góng nø Adam mv̀rshv̀m vmat yv̀ngshà. Adam í dv̀ng wa shìlv́m mv̀rshv̀m vmat yv̀ngshà. Iwe, ayv́ng gø shø̀n nø, muqlàng kèní í pè ang mv̀rshv̀m mvdø̀ng gø, wēlòng døni vmatlv́m, vmat lú ngìe, wa, wērvt nø Yesu, muqlàng kèní dì dai pè, Yesu svng kv́m rì nø, shì yv́ng kèní zun lòng dvgvp nø, Yesu mv̀rshv̀m. Yesu shì yv́ng kèní zun yàng rì we góng mv̀rshv̀m we lòng svng shø̀n. Yesu mv̀rshv̀m vmat lú ngìe. Wa we lòng nø zun lú ngì lòng svng. Yà yv́ng nø tø̀n lú ngòe. Wervt nø nøngmaq Yesu mv̀rshv̀m vmatlv́m nø shì yv́ng kèní zun lú ngì kvt í we kvt í. Advgvp nø vkàngpè ang mv̀rshv̀m nø shit mvma ni wa kan iwe ang laya shvmat shira yong o we lòng. Kàngpè Yesu zun shì ang í dø nøngmaq gø zun shì rà. Iwe mv̀rshv̀m kàngpè í dv̀ng wa vmat lv́m nø zun lúng ni taq í e. Weni taq í e. Weni taq nø kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zun lúngì we mv̀rshv̀m. Welòng nøngmaq vmat lúngì. Welòng mv̀rshv̀m nø kàdé. Kà yv́ng svng gø svng. Weyv́ng dí mø yv́ng svng wa chu we hí. Yesu we dø yv́ng. Nv̀msøng kvlaq shì yv́ng gø svng wa góng nvng wa lòng we. E, we dø. Wekvt nø muqlàng svng gø we dø bun we dø lo dvng wa we dø, we dø í lòng mv̀rshv̀m wa. Wekvt nø nøngmaq shì lúng shì yv́ng kèní zun lúng í ni taq nø kàngpè mv̀rshv̀m vmat lúng í wa kí we dø í lúng í. Shí mvsháò we góng mv̀rshv̀m kàngpè Yesu í dvng wa vmat lúng í nø kà yv́ng gø dí mvyǿ yv́ng zvng wa chu daq. Kadv́ngte pv́ngkà gvlaq yv́ng gø werv́m svng zvng wa góng lúnshì. Wedø. Vkàngpè muqlàng svng vlang nø lo yà ngì dø, nøngmaq gø wedø vlang shvla, wedø yò. Welòng góng vmat lúngì, welòng mv̀rshv̀m vmat lúngì. Weni taq í. Akvt nø Adam mv̀rshv̀m rì lòng. Vlòng shì bø kvt løp bø dvgvp. Zun lúng weni taq nø Yesu mv̀rshv̀m lòng. Nøngmaq. Kàngpè Yesu shì yv́ng kèní zun á mì kè ang. Mv̀rshv̀m. E, welòng nøngmaq vmat lúngì e. O, weni taq vmat lúngì. Shì yv́ng kèní zun lúngì ni taq e. Kàngpè Yesu í dv̀ng wa í lv́m nø. Weni taq í e. O, wekvt. Wedø. Kàngpè nvng muqlàng yv́ng kv́m lv́m nø wekvt í. E, vní taq nø nøngmaq zun lúngì we góng. Vpo lv́m dv̀ng gvrá shø̀n daq wa. Nøngmaq vpo lúngì e, we o nøngmaq góng ang vpo lúngì we. Mvshǿl gvrá shø̀n rà e o. E, pungwà cé cì yv́ng. Vnvm vchvng rì e, akvt ngàí yadø vla nìni. Gvray móngdàn zashøp nø, shing nvng shvwi góng í vpat mvlúnshì. Shíbøp sháò pàní gø. Shíbøp mvsháò pàn zaqshøp. Vpat mvlúnshì. Yalòng. Akvt nøngmaq cúnshàì we. Adam mv̀rshv̀m. Vmaqnì we. Góng yalòng. Shí nvng shvwi góng í nø. Muqlàng móngdàn svng vpat màshvlá. Wekvt nø, yalòng sheng nvng shvwi góng í nø, Shipøp shao we góng yalòng í nø, shipøp mvshao we góng yalòng svng, pvn svng zaqshøp vpat mvlúnshì wa o. Wervt nø yalòng rvgaq tø̀m mvshv̀m góng yalòng í nø, muqlàng móngdàn kadø gø zaqshøp vpat màshvla. Wekvt nø shipøp shao we góng yalòng gø, shipøp mvshao we yalòng svng nøngmaq kadø gø zaqshøp vpat màshvla. Wervt nø nøngmaq nø vlíng vpo we vrà. Nøngmaq góng nø tolv̀ng dø Yesu mv̀rshv̀m, Yesu shì yv́ng kèní zun yà ngì we mv̀rshv̀m we lòng, vlíng vpo lv́m, wedø vmvt lv́m we lòng ràe. Rà muqlòng móngdàn svng gòng lv́m nø we lòng, shì yv́ng kèní zun we góng yalòng nøngmaq vpo ràe. Yesu zun yà ngì we mv̀rshv̀m góng we lòng nøngmaq nø vpo rà. Wekvt wa muqlàng móngdàn svng góng lúnshì. Muqlàng zaqshøp shipøp mvshao nøngmaq í vpat lún lv́m nø wekvt wa í. Wervt nø nøngmaq nø, nøngmaq góng yalòng nø vlíng vpo rà. Màlíng màpo shaq nø muqlàng móngdàn vpat màshvla wa o. Pvngwà zé ní siq yv́ng gø rá rø̀m daq mvnø. Kadø íe wani, dòdi lv̀ngdø̀m mvdaqò kvt tiqdvshaqí nesøm waí nøngmaq vpo lúngìe. Pàwálv́m wani dòdi nø jø̀ngjǿng mvdaqòe. Wekvt shì vsvng rì gø shipøp mvsháò dø dvzun lúngò nø, nøngmaq cúnshàì rì gø vpo lúngìe. Ayv́ng shø̀n we. Nøngmaq góng rvgaq tø̀m góng mv̀rshv̀m lòng vlíng vpo lv́m nø dòdi lv̀ngdø̀m mvdaqò kvt íe. Wa yayv́ng nø shø̀n. Dòdi lv̀ngdø̀m mvdaqò kvt nøngmaq shìngnvng shvwi góng yalòng nø vlíng vpo lv́m vlòng e. Wa o kvt nø Ayv́ng nø shø̀n. Dòdi nø døngjǿng mvdaqò, mvdaqò nø, mvdaqòe. Wekvt shì vsvng rì gø shipøp mvsháò dø dvzun lúngò nø, nøngmaq cúnshàì rì gø vpo lúngìe. Ayv́ng nø dòdi lv̀ngdø̀m mvdaqò kvt wa kèní nø, nvmlat nø kàngpè dvkv́m kàí mvrin daqò we o. Kàngpè dvkv́m kàí mvrin daqò. Wekvt nø ní kvt wa kvt nø muqlàng dvzv́r vgō pè Mikael í rá mvrin shvt, àngí wedø mvrin kà shø̀n daqò we. Wekvt wedá ngí wa dòdi mvdaqò we lv̀ngdø̀m. Lv̀ngdø̀m baq nø dòdi mvdaqò baq nø lv̀ngdø̀m baq í. E welòng lv̀ngdø̀m baq dòdi mvdaqò kvt wa, shì vsvng rì nø shipøp mvsháò we góng vlíng vpo nø zun lòng e. Wa wekvt mvshì, màshìshaq cúnshì rì nø rá zvng wa wedø welòng góng nø rá mvdø shipøp mvsháò we góng wedø vmà vlíng vpo nø shì yv́ng kèní zun lúngì rì nvng cúnshì rì nvng tiqdø vlíng vpo mvkvt nø wekvt wa muqlàng svng yadø vbunlv́m í lòng. Wervt nø nvmlat nø kàngpè dvkv́m kàí mvrin daqò we. Nvmbat ní nø muqlàng dvzv́r vgō pè Mikael shaqí vrìn daqò we. Wekvt nø rá lv̀ngdø̀m baq bòche mvdaqò. Lv̀ngdø̀m bòche mvdaqò. E wekvt nøngmaq vlíng vpo lv́m rvtø̀ nø bòche shaq tá we kvt wa í lòng. Bòche chaq shini mvtáì kènø shini màlíng màpoi. Bòche chaq, bòche chaq lv̀ngdø̀m baq mvdaqò kvt. Wekvt nøngmaq vlíng vpo lv́m rvtø̀ nø we rvtø̀ í. Í we nvmlat nø shì vsvng rì svng zun lòng e, we o. Wedø shipøp mvsháò we góng taq kèní zun lòng e, vlíng vpo nø. Wekvt rá cúnshì rì gø rá, wedø cúnshì yv́ng gø rá, ang góng nø rá, wedø zvng wa shipøp mvsháò we góng vlíng vpo nø. Shì yv́ng kèní zun lúngì rì nvng cúnshì rì nvng tiqdø muqlàng svng yadø lolv́m í lòng. Welòng shø̀n. Wervt nø. Ayv́ng nø. Tiqdø Thesalonia bì tø tiqcé chuq ciq yv́ng nø welòng. Tø shø̀n bǿshaq dø nvmlat nø kàngpè dvkv́m kàí mvrìng daqò we o. Kàngpè dvkv́m kàí rìng daqò we. Nvmbat ni nø muqlàng dvzv́r vgō pè Mikael í ang mvrìng kàí rìng daqò we. Eshø̀m baq lv̀ngdø̀m baq nø wekvt wa bòche mvdaqòe. Welòng bòche shaq tá bò kvt nø shì svng rì. Shipøp mvsháò we góng taq kèní vlíng vpo nø zun lòng e. Wekvt nø cúnshì rì gø weyv́ng gø we nø shipøp mvsháò we góng vlíng vpo nø shì yv́ng kèní zun lúng rì rv̀ng tiqdø wedø muqlàng svng nà bun bǿì e. Wa nø shø̀n. Wervtnø, ayv́ng nø, nøngmaq vlíng vpòlv́m rvtø̀ nø, bòcheshaq tá bǿì dvgvp wekvt í lòng e. O, dvtan kàru bok yv́ng e nø, bòcheshaq shvngøt lòng, mvshǿl vl e. Ewe lòng shvngøt lòng wa lòng lv̀ngdø̀m lòng, welòng shaq svng gø tvnù o e, wvnø yv́ng e nø shø̀n. Yà, dvtan kàru bok àng, bòche shvngøt lòng mvdaq we mvshøt vle. Gø nø. We àng shvngøt lòng lv̀ngdø̀m lòng, shvngøt lòng wa lòng mvdaq dvgvp. Vlíng vpo lúngì e. O, we kvt shì rì gø we àng zun lòng e we dø shì bøp mvshaq we gong taq kèní. E, zun shì rì gø we dø shì bøp mvshaq we gong vlíng vpo daq wa nø we dø. Nà bun bø e. Wa nø shì. Èpvngwàcé bìciq. Iwe bøpsháò we yalòng nø, bøpmvsháò we góng gwashì nø, gønshaq shídvtsháò we góng, yalòng nø, gønshaq shídvtmvsháò we góng gwashìlv́m í daq kvt nø, kàru taq, vrū yà ngà we, shìlv́m lòng svng nø, jòr we í dv́ng bǿà. Màò. Ayv́ng nø, shø̀n nø. Bøpsháò we yalòng nø, bøpmvsháò we góng gwashì lv́ng, wekvt gwashì lúngì o, líng vpo kvt. Wekvt nø, gønshaq shídvtsháò we yalòng nø, gønshaq shídvtmvsháò we góng gwashì bǿì kvt nø, wa. Ayv́ng nø. Shìlv́m lòng svng nø jòr we í dv́ng bǿà wa. Wekvt í lòng. O. Vlíng vpo í nø zun lúng í dvgvp. Nøngmaq góng nø bøpsháò we góng nø bøpmvsháò we góng gwashì lúngì nø. Shídvtsháò we gønshaq nø shídvtmvsháò we gønshaq gwashì bǿì kvt nø. Shìlv́m lòng svng nø jòr we í dv́ng bǿìe. O. Jòr we í dv́ngke bǿì. Weni kèní nø shìlv́m lòng màlá mì. Kadv́ng shìni dvbùlv́m í lòng màmà shàì we we kvt. Weni kèní nø shìlv́m lòng màlá mì dvciq lvpat yadø. Nvnø yv̀ngkelv́m cúnshìlv́m. Adø gvzá shvlacè vlv́m. Zàbyo cè vlv́m nø weni kèní wa í lòng nø. Wervtnø, wedø í lúng í kvt nø, 55 yv́ng kadø shø̀n. Shìlv́m lòng e, nà èjò rá mì lòng nø, kayv́ng vlá mì ma. Shì lòng e, nà ò málv́m shvnèr nø, kayv́ng èv́lá mì ma. Wa kvt nø, wekvt vkø̀m lòng e. Wedø í lòng e, weni taq. Shì yv́ng kèní, yadø, bøpmvsháò we góng gwashì bǿì nø. Shídvtsháò we gønshaq gø, shídvtmvsháò we gønshaq gwashì bǿì kvt nø. Shìlv́m lòng e, nà èjò rá mì lòng nø kayv́ng vlá mì ma. Wa nø wedø nøngmaq nø jòr we shaq. Nøngmaq kiqlv́m nø wekvt íe. Wa o. Shì lòng e, nà ò málv́m shvnèr nø kayv́ng èv́lá mì ma. Wedø kiqlúng yv̀ng. Weni taq nø. O, wedø. Shì lòng í, èøp yv̀ngshà yv́ng kèní lúnshàì nø shídvtmvsháò we góng gwashì bǿì kvt nø. Wedø wang lè dø vkiqlv́m í lòng we wa. Wedø weni taq nø gvzá nø shø̀m nø dvbù nø. Shìlv́m lòng nø weni kèní nø màlá bì rvt nø. Wedø vkiq nø. Jòr we bóy wàlv́m lòng we kvt í daqe. Wàlv́m yayv́ng shø̀n we. Wervtnø kàngpè Yesu zun lúng í lòng nø nøngmaq jòr dèzv́r bǿshà lòng íe. Nøngmaq lv̀ngdø̀m í taq nøngmaq gø kàngpè Yesu í dv̀ngwa zunlv́m lòng nøngmaq svng lún dèzv́r bǿshà. Wedø í lòng e. Wekvt ayv́ng e. 57 yv́ng shø̀n ò we mòngkà dø nøngmaq gø wedø. Weni taq nø gvzá dvbùì nø gvzá. Byo nø wedø kiqlv́m í lòng. Shì lòng svng wedø kiqlv́m í lòng nø o. Wedø í lòng e. Wa. Wedø nø. Kàngpè Yesu zunlv́m í lòng nø nøngmaq zunlv́m lòng shì wa í yv́ng. Nøngmaq zunlv́m bv́ngkà í taq nà bǿshà lòng í. Wervtnø, nøngmaq gǿrv̀m nø kàngpè Yesu svng shvlá dv̀ng wvkv́m nø. Kàngpè Yesu nò rì shvngpè svng yadø svmé cè í dv̀ng wvkv́m nø. Dvgøm rà we, cv́n rà we, cúnshì rà we íe. O. Eni nø kàngpè Yesu Kristu. Zunlv́m mì yv́ng kèní nøngmaq dèní gø zunlv́m lòng lún dèzv́r bǿshà. Jòrlv́m lòng. Jòr dèzv́r bǿshà. Kàngpè svng kó a wáy nø. Dvkni tewa kàngpè svng nò màí. Vpǿ shvring laq lú nì, nò ngøm laq lú nì, wvng nò mvkà pè nì. Vshaq nì we nø yvdv́ng tewa íe.